Intro, intro, het was 50 meter, behunstek of dan drie. Prachtig. Het had ook niet van 't west. Precies hetzelfde ding. En nu zien we 'n bietje delven. Hopla! Nu was het eerste. Kijk, show hier. Dat is knap.